Thlirtu hei zong zong nin reng kan chibai. Voi November ni 12, 2024. Hun i ten kama chang chanchin ei hong update tak naw a, an ni loi hoi thiam nang ni ke ngen. Mizan han vanduai thlak takan Manipur a ei unai Hmar volunteer mi 10 ka chun CRP hei kuta an nunna an chan ti chanchin hoi a chang a. A poi ei ti in ei tuar pui tak zet a chang. Ma nunna chan tak hei hi an commander Lalsiamlian, Laltha Henry Ate, Puia Robert Ruala, Fima Ramneilian hei an chang. Buai an tanna tak hi chu ni 7 zan han, Zairon khua hi Meitei hei hin an hong run thut a. Ma zan hin Meitei hei hin a hma in silai an hong i hmet phuak a, a tiam in in an hong hal a. Ma an silai hong hmet phuak chun Pi Zosangkimi phei a hin a hong fuk a. Pi Zosangkimi hi na in thum kan nei tak a chang a. In khai ve thei loi, i ro ve thei loi na om a. A pasal niang a chun, ei na hei hi mun him tiang hang kalpui lak phot inla, kei chu ping lai loi bi ki tia ni la hong thui ro ti in tong a cha a. Ma lai la hin Meitei hei hin an hong tong fuk a an hman a. An oi tok in an nuam hen a an soisak a. Ama zoi nung chun puan in an tuam a an hal a chang. Meitei hei Pi Zosangkimi chunga an chang dan hi a nun in per thlak in a nun in rong thlak fe a. Pi Zosangkimi hin na in thum ka, nupang te in ni ka ni i pa te khat ka, chik chik a te a thi khal a chang. Pi Zosangkimi chunga Meitei hei chang dan hi a lung in na thlak in ning thi ka om fe a. Pi Zosangkimi ei tuar pui tak zet a chang. Ma ei unai nu chunga thil i tlung, ning thikna i kal tir a. Ama uapna sanna in langtirna ding in mizan han ei unai Hmar village volunteer pasal tha hei chun Meitei khua zu soisak a zu hal ve ding in an in thok suak a. Paula CRPF duty hei hi nangmani reka i buai kin chang naw le, nangni hom in ni kap naw roi, keini hom in nangni kap naw nung ti in tong an in thla a. Ei unai Hmar pasal tha hei hin Meitei in hi i zaka ma chang an zuk hal man a. An hong kir tiang an in ring loi ang ka tak in CRPF hei hin ei unai hei hi an loi kap ta chiam a chang. CRPF hei hom hi ring phak bak in an nun a ter in Meitei hei nek in an nun a rong ma chang ti thei khop in an om a. Ei unai an dam a an i hman hei hom hi chang sial a, belcha in an i huai that ti thu report i dong a chang. An ruak hei hi CRP hei kut a a la om a. An ruak i buai pui a i la ding hin coffin hei an siam a. An hruaitu hei hin ma an la vu a chang. Von hin an ruak a lak suak aw ding ni na, an vui aw ding ni, postmortem thaw aw ding hi i buai pui chang a ti. Mizan han Manipur a in kapna mun hrang hrang a tlung a. Ei unai hei an ning a thik ve tak zet tak a. Buffer zone a i om Meitei helpawl KCP, Kangleipak Communist Party, sorkar sipai niang a voi tam ka i khai ding a an i tia chu la khai pek loi a i om chu, zani ei unai pasal tha hei in an kem an va hal a, an ral thuam ni an poisa hom i zaka ma chang an hman pek ti thu i dong a chang sa. Khua in thum ka vel hom an va hal ti thu i hoi a chang a. Ma bak hom a chun chang sial a, Meitei tiang a a thi hi mi in thum ka ruak an lak suak lai hi Meitei Pangal hei in an hmu thu an ti sa. Meitei hei hi i zaka ma chang an chanchin in hoi loi a a boi an om thu hom i hoi a chang. Ei unai hei ding mun hi a khir tak zet a, ma tiang tir in kan mo om an ti ti hi ngaitua om tak a chang a. Ma le chun ei tong in taina ei tum tir hom hi thil poimoh tak a chang. Mizan a ei unai vanduaina i tong hei an video ni na an thlalak chu ei hong tar lang naw a. A san chu a en a bei naw a. A rap thlak fe a. Ma le chun an ni loi hoi thiam nang ni ke ngen. A tuna video ei hmu lai mek hi chu Pi Zosangkimi an i vui lai, in zakna chibai an buk lai, ni na hrit an in pel lai video a chang. A tun tuma ding chun ma ka ha ei hong i tar lang thiam chang sial a. Chanchin hi i remchang ang ka ni, a tul ang ka zel a hong i update thin chang a ti.